Ey, bix yanike'ex? Kex wa jach ma'alob. Tene' jach ma'alob yaniken. In wojel ts'o'ok u chan k'aas úuchtal ma' tsikbalnako'oni', ba'axe' tuláakal ma'alob yanik. Ko'one'ex tsikbal jun súut. Ti' le tsikbalo'ob ko'one'ex beeta' leti' le k'iino'oba', te'exe' bix a wike'ex? Tene' jach taj chokoj in wu'uyik le k'iino'oba', ma' je'ex u jeel k'iino'ob bey in wóole'. Ma' in wojel wa chéen teen ikil wa te'exe' bey xan a wike'exo'. Tene' kin tuklike' mix le x pikito' ma', u yaan kex chokoj iik' ku jo'osik xan, máasa' wa ma' beyo'? Tsikbalte'ex ten te' kaablo' wa bey a wike'exo' wa ma' bey a wike'exo'. Ti' u jeel ba'alo'ob xane' tin wilaj u yoochel, ma' in wojel wa yaan máako'ob ti' le kúuchil kajakbalo'ob tu kaajil Panabá. Tin wilaj tu yoochel ti' le kúuchila' eel bin te' tu'ux ku yúuchul le cha'ano', láaj eeli. U jeel ba'ax tumen ja'ak' in wóole' le u kúuchil te' tu'ux beeta'ano' jats'uts beeta'abik ti' le k'iino'oba' uti'al u beeta'al le cha'ano', ba'axe' láaj eeli. Ma' in kaxt ba'ax jach úuchi', wa yaan u yojel máak ba'ax úuche' je' xan u páajtal u ts'áak te' kaabla' uti'al k láaj ojéeltik ba'axten eel u kúuchil le cha'ano'oba'. Kexi' wa láaj ma'alob yaniko'ob le máako'obo'. Ti' u jeel tsikbalo'obe' ma' úuch máanak le u k'iinil le na'tsilo'obo'. Bix ta máansile'ex? Kexi' wa ta ts'áaje'ex jump'éel méek', jump'éel ts'u'uts', kexi' wa jach láaj ma'alob ta máansile'exe'. Bey túuno' leti'e' tsikbale'ex, ka k ik k báaje'ex tak tu jeel k'iin.